Zeno sammor, ei Id to faittán no, sammor Idot zeno onora nizor bari zaigore Id gorit faron. Alhamdulillah. Sammor bosor Idor somot zeno onorar barit midde tai aiye, yun midde ekottor on, ebong dada dadir koboror kase tai aiyore onora tare sombordona don. Daicco añra bari firi assi, zate onorar gan cantipurno bhabe onorare onor decot foóñsai dit fari. To iyan kucir dinor hotá noil, iyan mosto boro kucir hotá. Ei kucir hotá iyan aijja añra onubhob gorir. Añra tare bicon bhabe donnobad zanai, cukriya zanai. Ei daitto añra to tare no hoi, tare hoile hono dece anit faren na tare tar decot. Ene bon zongolor bútore dhukait faribo na? Faitto na. Tara sorkaror boro boro kortolor loi hotá hoy. Ei zongolor bútore zaigore maincé hone kene hosto bútore ino zaiyo na hotá no. Tai hosto gori aicce, nize roza raikké, aijja onorar lai. Ze añí iftarot zaiyum, añí iftarot zaiyum, beggune zehón roza raker, añíyo roza rakí. Ar ade kessú no hé. Onorar lai aijja roza goillum. Mosto boro hotá no iyan, mosto boro báiggor hotá añrar. Tare hoite, tare añra bare bare añra ziyan buzaitam sai, onorar hosto gan kiyór. Ehón to hosto gan óile samme Id aiyér. Id aile añra beggun zai, dada dadir kobor ziyarot gori, nana nanir kobor ziyarot gori, attiyo sozonor kobor ziyarot gori. Ei manúc gun ere aigere, ittán goribo de, ei suzuk gan faito no. Itarar kobor ziyarot goribar hono suzuk nai. Aijja zehón tane samme faiyon, tane onora ekta dawat don. Dawat dibar kiyólla, sammor bosor Idor somot zeno onorar barit midde tai aiye, yun midde ekottor on, ebong dada dadir koboror kase tai aiyore onora tare sombordona don. Daicco añra bari firi assi. Añra to edukgun manúc iyan to assi, tare zan buzaite, onora buzaitar laiggón. Karo keu añrare aiye bát hawai zok, iyan to añra no sai. Añrar to nizor khomota ase, añrar don sompot ase, ze zaga zomi ase, añra to gorit farir. Añrare decot zaito no der buli añra iyan gorit no farir. Añra maincor boza ói giyói. Añra to keir boza óitam no sair. Añrar fuasa boro óito sa, dada dadir koboror fase, nizor goror fase, attiyo sozonor fase, iyan añra no farir. Tara onora ze onurodh goijjon, iyan tai buzer, tane añra buzai, ze zoto taratari fara zai, zoto taratari fara zai, duniyar maincor uore boza gono zok goi, onorao nizor uore nize tigi gere bolte, añra duniyar maincor seba añra goijjum, añrar khomota añratte ase, añra faijjum. Iyan gorit fari. Ei kobor gan beggun don, zara zani, añrare cúdu suzuk gan don, zeno añra nizor barit firi zait fari. Iyan buijje tai, tengi hotá hoito sar, ehón duniyar maincóre iyan buzan foribo. Tai ei daitto nize loiye, duniya házar rokomor daitto tar. Hore zuddo or, hore ki gorer, beggúnor daitto tar. Eto kessúr bútore onorar daitto hoto gurutto sohokare te bibecona gorer. Ei aijja iyót ufostit tákanor maiddome iyan buzit faittar laiggón to. Ze hoto gurutto diye tai, eto hosto gori, eto durotto nai, ere cúdu onorar loi bois iftar goribo, onorar hosto gan fai, no, zate homi zai goi, iyan dukko gan buzi loibar lai, zate tai iyanor somadan gori dit fare. Kaze tar kase añra cúkuriya zanai, beggúnor fokkottun cúkuriya zanai. Ar zara ei ayozon goijje, onora iyan subida gori diye, onora hosto gorer, tarao hosto gorer, tara zara zara onora sahaijjo goijje, ede sthaniyo manúc ase, sorkar ase, senabahini ase, noubahini ase, biman bahini ase, fulic ase, border guard ase, bohut, tara beggúnor loi mili aijja zore uggwá tali di cúkuriya adai goribar lai. Ebong Allah zen toufik de, Allahr kase dua gori, Allahr kase munajat gori, aijja iyór moidde ai beggúne mili zeno sammor, ei Id to faittar no, sammor Idot zeno onora nizor bari zaigore Id gorit faron. Alhamdulillah. Bohut bohut cúkuriya. Donnobad sobai. Hub kúci óilam onora loi aijja deha gori. Añíyo cesta goijjum, tar loi táki táki, hotá gan monot gorai dibar lai, zate ham gan taratari ói. Osonko donnobad.